Mekasih pemirsa, masih dengan Cik Fitri. Jero kondisi mabok aibon, SR warga Lorong Habibi, Silaberanti, tibo-tibo ngamuk di Taman Kanak-kanak di Jalan Gubernur H. Bastari, lalu ngancem nak ngebuki sikok buruh yang lagi ngecet di TK tersebut. Beruntung saat kejadian ado polisi, sehinggo SR pun langsung diamanke. Sehabis ditangkep anggota piket SPK Polresta Palembang di TK Mentari yang terletak di Jalan Gubernur Haji Bastari, Kecamatan SU 1, SR warga Lorong Habibi, Kelurahan Silaberanti, langsung diamanke ke ruang piket SPK Polresta Palembang guna jalan pemeriksoan atas perbuatannyo yang la ngamuk samo nak ngancem ngebuki sikok tukang cat di TK Mentari. Berdasar keterangan John, yang jadi korban pengancaman, jelaske kalau SR waktu itu kondisinyo lagi mabuk aibon, sehingga pas masuk ke jero TK, SR pun ngamuk dengan nendang kursi yang berada di jero TK. Terus sempat nak gocohi dirinyo, beruntung korban berhasil nangkis lalu berlari, sehingga akhirnyo SR pun berhasil diamanke pihak kepolisian. Sudah mendapatkan pengaduan dari pihak pemilik TK. Ketinggi. Oh, ngapo dio nendang-nendang tu? Ngapo, Kak? Kurang tahu aku, Pak. Kurang tahu. Dio lagi ngaibon waktu itu. Iyo. Oh, tibo-tibo ngana. Ya, jadi terus, Kak, habis itu? Sementara itu, SR dari pengakuannyo kalau di waktu itu berusaha ngebela diri, kalau dirinyo nak dibanting oleh korban yang keno selik dirinyo yang lagi isep aibon ado di jero TK. Tangan sakit, menyut. Ya, lah berapa lama kagak ngaibon kau? Hah? Lah berapa lama kagak ngaibon? Sekali ini lah, Wak. Sap. Iyo. Jadi, tadi? Tadi dah. Aku tadi beli tadi. Ini? Beli sekali, ngilang menyut, ngilang sakit. Pala aku bengkak. Dengan nak mano kau tadi? Dah mau habis dah aku, Wak. Apo gawe kau? Kati gawe? Iyo. Hah? Kati gawe kau kan? Ada gawe, ya. Banyak gawe. Akibat perbuatannyo, untuk sementaro Rodikin RC pun harus mendekem di jero sel tahanan Polresta Palembang. Aji Delia, Pal TV. Dengan alesan belum ngelakuke musyawarah, sidang putusan terhadap kepala cabang samo staf jasa pengiriman barang ke luar negeri, yaitu NG dengan AU, terpakso ditunda oleh Majelis Hakim PN Palembang selamo duo hari ke depan. Dengan alasan belum ngelakuke musyawarah dengan hakim lainnyo, Hakim Wisnu Wicaksono yang mimpin jalan sidang kasus pemalsuan data pengiriman barang dengan terdakwa kepala cabang jasa pengiriman barang, yaitu NG samo anak buahnyo AU, harus ditunda sidang putusannyo. Hakim Wisnu Wicaksono pun ngenjok waktu selamo duo hari ke depan supayo kageknyo pacak bacoke sidang putusan bagi terdakwa NG samo AU. NG samo anak buahnyo di sidang tuntutan dinilai sudah bersalah melanggar undang-undang tentang kepabeanan. Dengan mereka dituntut hukuman oleh jaksa penuntut umum masing-masing selamo 4 tahun penjaro. Kedua terdakwa dewek dinilai sudah melakukan perubahan data pengiriman barang dari Indonesia ke Tiongkok, sehingga negara pun ngalami kerugian atas perbuatan yang mereka berdua lakuke. Sri Febriandi, Pal TV. Kepala Dinas Diknas Sumsel bakal diperikso Polri.